ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܘܐ ܝܠܗ ܚܕܒܫܒܐ، ܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܘܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܬܘܒܘܪ ܝܢ Gothenburg، ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܐܕܝܘܡ ܦܝܫܠܗ ܡܘܟܡܠܬܐ ܒܗܝܪܬܐ ܕܡܪܝܐ ܩܕ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܚܝܠܐ ܘܡܬܡܨܝܢܘܬܐ ܩܕ ܓܡܥܚ ܟܠܢ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܡܕܒܚܐ ܘܫܪܟܚ ܒܕܐܗܐ ܕܒܚܬܐ ܕܝܠܗ ܪܙܐ ܕܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܠܒܬ، ܟܪܝܘܬܐ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܩܕ ܐܢܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܬܠܬܐ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܘܢ ܓܘ ܩܠܝܬܐ، ܒܗܝ ܕܦܠܝܛܢ ܗܘܐ ܡܢ ܚܡܫܒܫܒܐ ܐܬܝܐ ܝܘܢ ܩܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕJönköping. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܡܥܬܐ ܕܟܗܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܡܢ Sweden ܝܢܐ ܘܐܢܝ ܕܒZoom، ܘܥܒܕܚ ܗܘܐ ܥܡܝܗܝ ܓܡܥܬܐ ܡܢ ܓܘ German ܘܡܢ Denmark. ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܓܡܥܬܐ ܚܫܠܢ ܩܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܚܕܕܐ ܩܐ ܡܣܓܠܬܐ ܕܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܐܝܢܝ ܕܟܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܗܡܫܐ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܬܡܠ ܒܪܡܫܐ ܒܠܝܠܐ ܡܛܝܠܝ ܠܐܟܐ ܠܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܘܐܗܐ ܚܠܡܬ ܐܕܝܘܡ ܥܒܝܕܐ ܠܢ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܣܡܐ ܠܗ، ܒܪܡܫܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܢ ܩܐ Stockholm ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܩܘܪܒܐ 3 ܣܥܬ̈ܐ ܒܡܫܝܢܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܠܐܟܐ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܐܕܝܘܡ ܥܒܝܕܐ ܠܢ ܘܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܗ ܩܫܐ ܝܘܣܦ ܩܕ ܦܝܫܠܗܘܢ ܡܘܕܟܪܐ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܢ ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܥܡ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܒܚܛܝܘܬܝ ܐܕܝܘܡ ܨܘܠܐ ܠܝ ܒܘܬ ܕܝܗܝ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܩܕ ܡܪܝܐ ܡܩܝܡ ܠܗܘܢ ܒܓܠܕܘܬܐ ܡܢ ܫܘܝܬܐ ܕܡܪܥܐ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ ܠܡܪܝܐ ܩܕ ܗܘ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܛܝܒܘܬܐ، ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܚܝܠܐ، ܘܓܘ ܕܐܢܝ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܕܝܘܚ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܝܗܝ ܘܥܓܙ ܘܡܘܝܩܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܥܕܢ̈ܐ ܓܪܓ ܒܘܫ ܡܫܒܚܚ ܠܡܪܝܐ. ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܕܕܘܟܪܢܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܕܝܗ، ܐܦܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܥܒܪ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܣܒܒ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܐܗܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܐܝܡܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܐܓܪܬܗ ܩܐ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܐܓܪܬܗ ܬܪܝܢܝܬܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠܗ ܝܘܣܘܪܝ ܘܓܘ ܟܠܗ ܓܘܢܓܪܝ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܫܟܘܪܐ ܝܠܗ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܘܩܕ ܠܐ ܦܝܫܢ ܪܝܡܐ، ܒܐܡܪܐ، ܒܙܘܕܢܝܘܬܐ ܕܓܠܝܢܐ، ܦܝܫܠܗ ܣܘܦܝܐ ܐܠܝ ܟܬܒܐ ܠܒܣܪܝ ܡܠܐܟܐ ܕܣܛܢܐ، ܕܗܘܐ ܩܪܦܘܚܝ ܕܠܐ ܦܝܫܢ ܪܝܡܐ. ܓܘ ܟܠܗ ܥܝܩܘܝܬܗ، ܓܘ ܟܠܗ ܓܘܢܓܪܗ، ܘܒܝܬ ܐܣܝܪ̈ܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܪܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܟܠܝܠܗ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܕܝܝ ܟܬܒܐ ܠܒܣܪܝ، ܘܒܚܦܨܠܗ ܒܥܐ ܕܐܡܪ ܩܕ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܥܐ ܓܘ ܥܝܢܐ ܕܝܗ، ܨܘܠܐ ܠܝ ܘܛܠܒ ܠܝ، ܐܝܢܐ ܦܘܢܝܐ ܕܡܪܝܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܓܘܘܒܐ ܕܡܪܝܐ ܩܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ، ܟܐ ܡܠܝܐ ܠܘܟ ܫܦܩܬܝ، ܣܒܒ ܚܝܠܝ ܒܙܒܘܢܘܬܐ ܟܐ ܦܐܫ ܬܘܡܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܣ ܒܚܕܘܬܐ ܙܘܕܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܫܘܗܪܐ ܒܙܒܘܢܝܬܝ ܕܚܝܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܫܪܐ ܥܠܝ. ܓܘ ܟܠܗ ܐܢܐ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܒܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘܝܗܝ، ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܥܣܩ̈ܐ، ܓܘ ܐܗܘܠ ܕܐܗܐ ܡܪܥܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܘܚ ܐܝܟ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܡܫܟܪ̈ܢܐ ܠܡܪܝܐ، ܩܕ ܥܡܗ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܙܒܘܢܘܝ̈ܬܢ ܘܓܘ ܥܓܙܝ̈ܬܢ ܘܓܘ ܚܫܢ ܘܓܘ ܓܘܢܓܪܢ، ܐܚܢܢ ܚܕܝ̈ܐ ܝܘܚ ܒܝܗ. ܩܡܘ ܓܪܓ ܚܕܚ ܒܝܗ؟ ܩܕ ܚܝܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܙܐܕ ܘܓܪܘܣ ܘܫܪܐ ܥܠܢ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܪܒܐ ܡܢܢ ܟܐ ܓܫܩܚ ܐܠܗ ܐܝܟ ܕܐܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ، ܪܒܐ ܗܣܢܝ. ܐܝܢܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܣܢܝ. ܐܘܦ ܐܕܝܘܡ ܡܪܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ 16 ܐܝܡܢ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܥܐ ܡܠܦ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܡܢ ܩܕܡ ܦܠܛ ܡܢ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ، ܗܢܘ ܕܝܢ ܩܕ ܦܐܫ، ܩܕ ܩܒܠ ܙܩܝܦܘܬܐ ܘܡܐܬ، ܡܪܘܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܝܗ ܩܕ ܠܒܘܟܘܢ ܠܐ ܚܒܛ، ܠܐ ܓܓܫ، ܒܬ ܢܦܠܝܬܘܢ ܓܘ ܥܝܩܘܬܐ، ܘܓܘ ܥܠܡܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܐܘܠܨܢܐ، ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܓܘܢܓܪܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܥܡܘܢ ܩܕ ܐܢܐ ܓܠܒ ܠܝ ܠܥܠܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܚܢܢ ممكن ܒܚܫܒܐ ܝܘܚ ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܗܣܢܝ، ܝܢ ممكن ܝܠܗ ܚܕ تقليد، ܩܕ ܐܚܢܢ ܫܩܝܠܐ ܝܘܚ ܥܠ ܓܢܢ ܚܕܐ ܡܣܦܝܢܘܬܐ ܝܠܗ، ܒܒܝ ܝܡܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܝܢܐ، ܐܢܐ ܡܘܥܡܕܐ ܝܢܐ، ܘܐܢܐ ܒܬ ܓܘܓܢ ܐܝܟ ܕܟܡܐ ܕܡܨܢ ܐܝܟ ܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܝܬܢ ܥܝܩܘܬܐ ܓܘܗ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܝܬܢ ܓܘܢܓܪܐ ܓܘܗ. ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܘ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܩܕ ܐܢܝ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܡܢ ܡܪܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܘ ܩܕ ܐܢܝ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܗܘܐ ܓܘܪܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܡܠܟܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܒܬ ܗܘܝ وزراء، ܟܠ ܚܕ ܡܢܗ ܒܬ ܫܩܠ ܚܕ ܫܘܦܐ ܥܠܝܐ ܓܘ ܚܕܐ office ܝܢ ܚܕܐ ܡܟܬܒܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗܘܢ ܩܕܡܝܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ، ܩܕ ܩܕܡܝܬܐ ܒܪܢܫܐ ܓܪܓ ܐܙܠ ܘܩܒܠ ܡܘܬܐ ܘܓܘܢܓܪܐ ܘܚܫܐ ܩܕ ܡܨܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܘܫܪܪܐ ܘܚܝ̈ܐ، ܩܕ ܡܛܐ ܠܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. So ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘ ܡܗܕܝܢܐ ܒܡܥܡܘܕܝܬܗ ܩܕܡܝܬܐ، ܕܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܕܡܘܬܐ، ܘܚܪܬܐ ܒܙܩܝܦܘܬܐ ܩܕ ܡܘܠܦ ܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܘܩܐ ܕܝܢ ܟܠܢ، ܩܕ ܐܢ ܒܥܝܚ ܡܛܚ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ ܐܘܪܚܐ ܪܒܐ ܗܣܢܝ. ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܘܠܦ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܥܒܘܪܘܢ ܬܪܥܐ ܥܝܩܐ. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܥܒܘܪܘܢ ܒܬܪܥܐ ܦܬܝܐ. So ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܝܠܗ ܥܒܪܬܐ ܒܚܕ ܬܪܥܐ ܥܝܩܐ. ܘܬܪܥܐ ܥܝܩܐ ܝܠܗ ܕܩܒܠܬ ܐܬܝ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܘܒܬ ܩܒܠܬ ܡܪܥܐ، ܘܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟ ܡܘܬܢܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬܘܟ، ممكن ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܘܟ، ܚܕܐ ܡܢ ܒܢܬ̈ܘܟ، ممكن ܒܬ ܩܘܡܝ ܡܘܬܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ممكن ܫܘܠܘܟ ܒܬ ܬܠܩ، ܒܬ ܐܙܠ ܡܢܘܟ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܘܟ ܒܬ ܩܝܡܝ ܕܪܩܘܒܠܘܟ، ܚܙܡܢ̈ܘܟ ܒܬ ܟܠܝ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܘܟ، ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܠܝܡܝ ܠܘܟ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܬ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܟܕ ܐܬܝ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܗܘܡܢܐ ܝܘܬ. ܒܬ ܓܪܒ ܠܘܟ ܣܛܢܐ ܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ، ܐܝܟ ܓܘܪܒ ܠܗ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܘܦ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܥܐܕܐ ܕܩܝܡܬܐ ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܡܢ ܠܬܚܬ ܡܢ ܙܩܝܦܐ ܕܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܘ، ܐܢ ܝܘܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܬܨܠܝ ܩܕ ܗܡܢܚ ܒܝܘܟ، ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܢܝ ܠܐ ܝܗܘܘ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ ܘܝܗܘܕܝ̈ܐ ܗܡܙܘܡܐ، ܐܠܐ ܣܛܢܐ ܒܓܢܗ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܐܢܝ. ܣܒܒ ܗܪ ܗܘ ܝܠܗ ܐܘ ܗܡܙܡܢ ܕܐܡܝܪܐ ܠܗ ܣܛܢܐ ܐܝܡܢ ܓܪܘܒܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܡܪܢ ܥܠ ܛܘܪܐ، ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܐܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܘܬ، ܡܘܪ ܩܐ ܕܐܢܝ ܟܐܦ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝ ܠܚܡܐ. ܘܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܣܛܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܘܡܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܐܢ ܝܘܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܬܨܠܝ ܘܗܡܢܚ ܒܝܘܟ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܪܒܐ ܥܣܩܐ. ܘܒܪܢܫܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܬ ܥܒܪ ܓܘ ܪܒܐ ܥܝܩܘܝ̈ܬܐ. ܒܣ يا رب، ܐܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܦܝܫܚ ܡܘܩܘܝܐ، ܐܝܟ ܕܡܪܢ ܡܘܩܘܝ ܠܗ ܩܐ ܫܠܝܚ̈ܗ ܘܐܝܟ ܕܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܒܣ ܩܐ ܕܝܢ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ nominal، ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ سطحي، ܐܝܟ ܕܦܫܡܢ ܕܐܡܪܢ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢܢ ܫܩܝܠܐ ܝܘܚ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܥܡܝ̈ܕܐ ܝܘܚ، ܒܒܢ ܘܝܡܢ ܡܘܥܡܕܢ ܝܢܐ ܘܦܪܩ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܝܬܠܗܘܢ علاقة ܡܢ ܡܪܝܐ؟ ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܝܬܠܢ ܝܣܘܪܐ ܒܐܠܗܐ؟ ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܝܬܠܢ ܒܘܠܓܢܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ؟ ܟܡܐ ܡܢܢ ܟܐ ܒܠܓܚ ܒܨܘܡܐ ܒܨܠܘܬܐ؟ ܒܬ ܚܙܚ ܪܒܐ ܡܢܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܦܬܐ ܐܚܟܝ. ܐܝܢܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܐܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܡܪܢ ܩܡ ܡܩܘܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܒܬ ܥܒܪܝܬܘܢ ܓܘ ܐܘܠܨܢܐ. ܘܬܠܡܝ̈ܕܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܥܒܝܪܗܘܢ ܓܘ ܐܘܠܨܢܐ، ܥܒܝܪܗܘܢ ܓܘ ܓܘܢܓܪܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܢ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܚܕ معزي، ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܚܕ ܦܪܩܠܝܛܐ، comforter، ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܩܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܡܘܠܝܨܐ، ܘܒܬ ܩܛܠܝ ܠܗܘܢ ܘܒܬ ܓܢܓܪܝ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܒܕܗܘ ܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܕܩܘܒܠ ܠܗܘܢ، ܡܨܝܐ ܝܗܘܐ ܕܟܠܝ ܗܘܘ ܐܝܟ ܐܪ̈ܝܐ، ܡܨܝܐ ܝܗܘܐ ܕܟܠܝ ܗܘܘ ܐܝܟ ܦܐܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܒ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܢܝ ܦܠܚܐ، ܐܠܐ ܗܘ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܦܠܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘܝܗܝ. ܒܬ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܓܘܢܓܪܐ، ܐܝܢܐ ܕܥܡܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܕܝܡܘܢ، ܩܕ ܐܢܐ ܓܠܒ ܠܝ ܠܥܠܡܐ. ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗ ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܘ نموذج ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܓܠܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ ܒܡܘܕܝ؟ ܠܐ ܩܕ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܒܪܝܩܐ ܓܘ ܦܬܗ ܘܩܡ ܡܚܝ ܠܗ، ܐܘܦ ܗܘ ܫܘܠܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ. ܚܣ ܠܝ. ܡܫܝܚܐ ܩܪܡ ܠܗ ܒܡܟܝܟܘܬܐ ܕܝܗ. ܡܫܝܚܐ ܩܪܡ ܠܗ ܒܬܝܒܘܬܗ ܥܠ ܚܨܐ ܕܚܡܪܐ. ܡܫܝܚܐ ܓܠܒ ܠܗ ܥܠ ܡܘܬܐ ܘܥܠ ܣܛܢܐ ܘܥܠ ܚܛܝܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܘܥܒܕ ܠܗ ܬܪܥܘܬܐ، ܥܒܕ ܠܗ مصالحة، ܥܒܕ ܠܗ reconciliation ܒܝܠ ܐܠܗܐ ܘܒܝܠ ܒܪܢܫܐ. ܐܝ ܚܛܝܬܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܗܘܐ ܕܝܢܢ̈ܐ ܓܪܓ ܦܪܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܢ ܚܛܝ̈ܐ ܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܓܠܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ. ܓܠܒ ܠܗ ܠܣܛܢܐ، ܣܒܒ ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܚܕ مشتكي، ܣܛܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܚܕ ܪܘܚܐ ܕܗܡܫܐ ܗܘܝܐ ܒܩܒܠܐ، ܐܘܦ المؤمنين، ܐܘܦ ܠܡܗܘܡܢ̈ܐ ܠܘܬ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܛܝܬܢ، ܗܘ ܕܝܢܐ، ܗܘ ܦܘܪܥܢܐ ܕܐܚܢܢ ܓܪܓ ܦܪܚ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܦܘܪܥ ܠܗ ܡܢ ܓܒܐ ܕܝܢ، ܟܠܝ ܠܗ ܒܝܠ ܒܒܐ ܘܒܝܠܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܡܨܥܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܛܪܘܣ، ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܘܓܪܓܐ 12 ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܚܕ ܐܠܗܐ ܐܝܬܢ ܘܚܕ ܡܨܥܝܐ ܒܝܠ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܘܒܝܠ ܐܠܗܐ، ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܚܟܝ ܐܝܬܢ ܒܝܗ ܚܝ̈ܐ، ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܬܢ ܐܘܪܚܐ، ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܬܢ ܦܘܪܩܢܐ، ܐܝܬܢ خلاص، ܐܝܬܢ salvation. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܒܕܝܪܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ، ܩܕ ܐܢܐ ܐܢ ܥܒܪܝ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܐܢ ܚܕ ܡܢ ܒܝܬܘܬܝ ܬܘܠܩ ܠܝ، ܐܢ ܚܕ ܡܘܬܢܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܘܬܝ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܪܢܫܐ ܫܪܘܝܐ ܝܢܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܣܪܒܐ. ܒܣ ܟܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܦܘܪܩ ܠܗ ܩܐ ܒܪܬܝ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܦܘܪܩ ܠܗ ܩܐ ܒܪܘܢܝ؟ ܩܡܘ ܠܐ ܦܘܪܩ ܠܗ ܩܐ ܒܒܝ ܓܘ ܕܐܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܝܗܘܐ، ܝܢ ܩܐ ܝܡܝ ܓܘ ܕܐܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܝܗܘܐ؟ يا رب، ممكن ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܥܒܪܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܚܕ test، ܒܬ ܥܒܪܚ ܓܘ ܚܕ امتحان، ܒܬ ܥܒܪܚ ܓܘ ܚܕ ܒܘܚܪܢܐ، ܒܬ ܦܝܫܚ ܣܘܚܨܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܐܝܘܒ ܟܕ ܦܝܫ ܠܗ ܣܘܚܨܝܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܡܐ ܒܬ ܟܠܚ ܐܚܢܢ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ؟ ܣܚܨܝܡܘܢ ܓܢܘܟܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܐܢ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܟܠܝܐ ܝܬܘܢ. ܓܫܩܘܢ ܠܕܐܗܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܝܗܘܐ ܟܡܪܢܐ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܓܘ ܕܐܢ ܐܗܘܠܬܗ، ܓܘ ܕܐܢ ܡܪܥܗ، ܓܘ ܕܐܢ ܓܘܢܓܪ̈ܗ، ܘܡܪܥܐ ܕܥܝܢܐ، ܘܡܚܝܬܐ، ܘܓܘ ܒܝܬ ܐܣܝܪ̈ܐ ܕܪܝܐ، ܟܕ ܗܘ ܐܝܡܢ ܕܟܬܝܒܐ ܠܗ ܐܓܪܬܗ ܩܐ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ، ܕܝܗܘܐ ܓܘ سجن ܦܝܫܐ ܕܪܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܝܡܘܢ، ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܚܕܝܡܘܢ. ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܟܕ ܗܘ ܓܘ ܒܝܬ ܐܣܝܪ̈ܐ ܘܡܘܠܝܨܐ ܘܠܐ ܐܟܠܬܐ ܘܠܐ ܫܬܝܬܐ ܘܡܚܝܬܐ ܘܟܠܝܬܐ ܕܕܪܩܘܒܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܡܪ ܚܕܝܡܘܢ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܚܕܝܡܘܢ؟ ܐܠܐ ܐܢ ܗܘ ܪܘܚܐ معزي ܕܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܚܝܠܐ، ܗܪ ܗܘ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܘܗܪ ܗܘ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܣܗܕ̈ܐ ܘܩܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܩܝܡ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܟܠ ܟܠܢܐܝܬ. ܘܐܕܝܘܡ ܗܘ ܪܘܚܐ ܗܪ ܓܘܢ ܝܠܗ، ܪܘܚܐ ܕܫܪܪܐ، ܪܘܚܐ ܕܗܩܘܬܐ، ܐܝܢܝ ܕܡܢܚܘܣܐ ܝܠܗ ܩܐ ܥܠܡܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ، ܒܘܬ ܚܛܝܬܐ ܘܒܘܬ ܙܕܝܩܘܬܐ ܘܒܘܬ ܟܐܢܘܬܐ. ܗܘ ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܦܠܚܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܣܚܨܝܢ ܓܢܝ، ܗܘ ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܥܡܝ ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܥܡܝ؟ ܐܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܘܡ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܝܘܬܪܢܐ، ܡܢ مصلحة ܕܝܝ، ܐܢܐ ܟܠ ܟܠܢܐܝܬ ܒܬ ܣܪܒܢ، ܒܬ ܟܦܪܢ ܒܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ؟ ܚܣ ܠܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܟܠܐ ܒܪܢܫܐ ܘܟܠܢ ܟܠܚ ܘܗܘܝܐ ܗܝܒܝܢ ܒܡܪܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܠܐ ܫܒܩ ܠܢ. ܗܘ ܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܥܡܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܢ. ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܡܢ ܥܕܬܐ ܘܒܬ ܦܐܫ ܓܘ ܥܕܬܐ ܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܓܗܐ ܕܬܪܝ ܕܡܢ ܫܡܝܐ. ܫܩܠܚ ܠܒܐ ܩܕ ܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ: ܐܢܐ ܓܠܒ ܠܝ ܠܥܠܡܐ. ܒܚܬܡܬܐ ܕܗܡܙܡܬܝ، ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܐܝܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܩܘܒܠ ܠܗܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܦܠܛܐ ܘܡܟܪܘܙܐ ܘܡܥܡܘܕܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܦܪܟܣܝܣ 8، ܟܐ ܡܥܡܕܝ ܗܘܘ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܣܦܪܝ ܗܘܘ ܩܕ ܫܠܝܚ̈ܐ ܐܬܝ ܗܘܘ، ܫܠܝܚ̈ܐ رسل ܩܕ ܐܬܝ ܗܘܘ، ܡܬܝ ܗܘܘ ܐܝܕܐ ܒܪܫ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܥܡܝܕܐ ܩܕ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܣܒܒ ܗܠܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܨܠܝܐ ܥܠ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܥܡܝܕܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ scenario، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܕܩܘܘܡܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܡܢ ܫܡܥܘܢ ܘܝܘܚܢܢ ܐܝܕܝܗܝ ܡܬܒܘܗ ܝܢܐ ܪܫ ܕܐܢܝ ܥܡܝܕܐ، ܩܒܘܠܐ ܝܢܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܣܝܡܘܢ ܫܡܗ، ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܚܪܫܐ ܟܐ ܥܒܕ ܗܘܐ. ܐܘܦ ܐܘܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܪܘܚܐ ܒܛܠܒܐ ܝܢܐ ܒܨܠܝܐ ܝܠܗ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܝܗܒܠ ܠܗ ܦܫܟܫ ܐܡܪܚ، ܝܗܒܠ ܠܗ bribe ܥܒܕ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܩܕ ܫܩܠ ܚܕ ܡܘܗܒܬܐ، ܚܕ ܚܠܥܬ ܡܢܝܗܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܩܘܠܘܢ ܐܗܐ ܙܘܙܐ ܩܕ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܗܒܠܘܢ ܠܝ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܕܐܝܢܝ ܕܐܢܐ ܡܬܢ ܐܝܕܐ ܒܪܫܗ ܘܩܒܠ ܡܘܗܒܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܐܝܡܢ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܟܐ ܡܠܦ ܠܐ ܙܕܥ. ܐܝܡܢ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܘܐ ܥܡܢ ܘܓܘܢ، ܠܐ ܙܕܥ ܒܪܢܫܐ، ܫܪܪܐ ܒܬ ܐܡܪ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܐܡܝܪܗ: ܚܘܫ، ܙܘܙܘܟ ܐܙܠ ܠܐܒܕܢܐ ܥܡܘܟ. ܙܘܙܘܟ ܐܙܠ ܠܬܠܩܐ ܥܡܘܟ. ܣܒܒ ܚܫܘܠܘܟ ܚܠܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܙܘܙ̈ܐ ܒܬ ܩܢܬ ܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܡܘܗܒܬܐ ܘܚܠܥܬ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܒܙܘܙ̈ܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܩܢܝܬܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܙܘܙܐ ܝܠܗ ܥܡܘܟ ܟܡܐ ܕܚܝܐ ܝܘܬ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܝܬܬ ܒܬ ܐܙܠܬ، ܚܕ ܣܢܬܐ، ܚܕ ܦܠܣܐ ܐܢܬ ܥܡܘܟ ܠܐ ܝܠܗ ܒܠܝܬ. ܘܚܕ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܬܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܝܠܗ ܓܘܢܓܪܐ ܥܠܘܟ ܩܕ ܩܒܠܬ، ܐܝܡܢ ܕܐܢܬ ܗܘܬ ܗܝܪܢܐ، ܩܕ ܗܘܬ ܗܝܪܢܐ ܕܡܨܬ ܩܕ ܗܝܪܬ ܩܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܘܟ، ܩܐ ܚܬܘ̈ܬܘܟ ܕܝܢܐ ܡܘܠܝܨܐ، ܕܝܢܐ ܡܘܥܝܩܐ، ܕܝܢܐ ܟܦܝܢ̈ܐ، ܘܩܐ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܠܥܬ ܕܡܪܝܐ ܒܙܘܙ̈ܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ. ܘܐܗܐ ܚܠܥܬ ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܣܗܕܐ ܘܩܕܝܫܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ، ܩܕ ܐܘܦ ܗܘ ܝܗܘܐ ܓܘܪܐ ܓܘ ܥܣܟܪ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܚܫܝ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ ܪܡܘܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܗܘ ܕܪܓܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܥܣܟܪ، ܚܫܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܘܪܐ. ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ: ܐܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܘܫܒܢ ܠܝ ܙܒܠܐ ܩܕ ܩܢܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܕܝܘܡ ܡܨܝܐ ܝܢܐ ܕܐܡܪܝ ܐܢܐ ܒܝܬܝ ܫܒܘܩ ܐܙܠ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܓܪܘܣܐ؟ ܟܡܐ ܡܢܢ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܢܐ ܒܬ ܫܒܩܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܝܟ ܙܟܝ ܐܡܝܪܗ: ܦܠܓܘܬܐ ܕܕܘܠܬܝ ܐܢܐ ܒܬ ܝܗܒܢܗ، ܝܐ ܡܪܢ، ܘܐܢ ܝܘܢ ܙܠܝܡܐ ܥܠ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܐܢܐ ܚܕ ܒܐܪܒܥܐ ܒܬ ܦܪܥܢ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ؟ ܘܐܢܐ ܒܬ ܐܡܪܢ ܟܪܣܛܝܢܐ ܐܢܫܐ ܝܘܢ. ܟܡܐ ܡܢܢ ܒܕܒܚܐ ܝܢܐ ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܓܘ ܥܣܟܪ؟ ܐܡܝܪܗ: ܐܢܐ ܟܠܗ ܐܗܐ ܠܐ ܒܥܝܢܗ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܕܕܝܢܐ ܡܠܟܐ ܦܠܘܛܐ ܗܘܐ ܦܘܩܕܢܐ ܩܕ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠ ܕܡܘܕܐ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܐܫ ܩܛܝܠܐ، ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܗܘ ܕܪܓܐ ܕܥܠܡܐ ܫܒܩ ܠܗ ܠܚܕܐ ܦܬܐ، ܩܢܐ ܠܗ ܚܕ ܕܪܓܐ ܫܡܝܢܝܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܗ ܣܗܕܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ، ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܓܙܝܬ̈ܐ، ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܒܙܡܪ̈ܐ ܡܬܒ̈ܐ ܓܘ ܨܘܠܐ ܕܝܗ ܡܪܚܘܛܗ، ܘܥܠ ܓܝܓܠܐ، ܣܟܝܢܝܬ̈ܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܕܝܗ ܒܥܒܪܐ، ܟܠܗ ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܩܕ ܩܢܐ ܗܘܐ ܠܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܚܕܟܐ ܒܡܪܥܐ ܝܘܚ، ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܪܦܝܐ ܝܘܚ. ܚܕܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܘܡܐ ܝܠܗ ܐܠܢ، ܗܐ، ܫܪܢ ܐܢܐ ܩܐ ܓܢܝ ܒܐܡܪܐ: ܠܐ، ܐܢܐ ܕܘܢ ܗܘܡܢܐ ܒܐܠܗܐ. ܚܙܚ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢܐ ܕܘܢ ܨܠܘܝܐ، ܒܛܠܒܐ. ܚܙܚ ܗܕܟܐ ܬܦܩ ܠܗ ܒܝܝ، ܚܙܚ ܗܕܟܐ ܡܪܥ ܠܝ، ܚܙܚ ܒܪܘܢܝ ܕܘܠܗ ܡܪܥܐ، ܚܙܚ ܒܪܬܝ ܕܘܠܗ ܡܪܥܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܐܢܐ ܠܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܟܠܗ. ܐܝܟ ܐܝܘܒ ܟܐܢܐ، ܟܠ ܐܢܐ ܠܐ ܚܘܫܒܢܐ ܝܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܡܪܝܐ ܟܐ ܝܗܒܠ، ܡܪܝܐ ܟܐ ܫܩܠ. ܟܠ ܐܢܐ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܩܕ ܩܒܠ ܗܘܐ ܗܝ ܣܗܕܘܬܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܚܝ̈ܐ ܕܚܕ ܓܘܢܩܐ ܓܘ 25 ܫܢ̈ܐ، ܚܕ ܓܘܢܩܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܛܢܐ ܕܓܘ ܥܣܟܪ، ممكن ܝܗܘܐ ܚܕ general، ܚܕ رائد ܝܗܘܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܓܘ ܥܣܟܪ. ܟܠܗ ܠܐ ܚܫܝ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܩܕ ܩܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܘܩܕ ܩܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܕ ܐܡܪ ܐܢܐ ܗܘܡܢ ܠܝ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܒܚܝܐ ܝܘܢ، ܐܚܟܝ ܗܘܡܢܐ ܝܘܢ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܐ، ܩܕ ܩܒܠܬ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܘܡܓܕ ܩܘܒܠ ܠܗ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܕܟܐ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܩܕ ܚܪܬܐ ܕܚܪܬܐ ܕܕܝܢܐ ܡܠܟܐ ܡܢ ܒܚܠܢܘܬܐ، ܣܒܒ ܐܘܦ ܒܟܬܐ ܕܕܕܝܢܐ ܡܠܟܐ ܗܡܘܢܐ ܝܠܗ ܒܐܠܗܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܕܐܠܗ ܒܣܓܕܐ ܝܘܚ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܘܡܢ ܠܗ ܐܘܦ ܐܝ ܘܬܘܒ ܠܗ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܟܠܝܠܐ ܕܣܗܕܘܬܐ ܘܩܘܒܠ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܓܘܢܩܐ ܓܘ 25 ܫܢ̈ܐ ܪܫܗ ܦܝܫܐ ܦܪܝܡܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܕܝܘܡ، ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܚܫܒܐ ܓܢܢ ܚܟܝܡ̈ܐ ܝܘܚ، ܥܩܠܕܪ̈ܐ ܝܘܚ، ممكن ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ: ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܡܨܝ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܗܣܢܝܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܕܕܝܢܐ ܡܠܟܐ: okay، ܝܐ okay، ܡܘ ܒܬ ܗܘܐ، ܗܕܝܐ ܠܐ ܗܡܢܢ ܒܡܫܝܚܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܬ ܐܙܠ ܗܘܐ، ܒܕ ܕܥܪ ܗܘܐ ܠܡܕܝܢܬܐ ܕܓܢܗ ܘܒܬ ܗܡܢ ܗܘܐ ܒܫܡܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܠܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܢܒܪܘܬܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܓܠܒܬܐ ܕܓܠܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܡܪܢ ܡܨܝ ܗܘܐ ܦܪܩ ܗܘܐ ܠܗ ܥܠܡܐ ܒܗܡܙܡܢ ܕܝܗ. ܐܠܐ ܡܝܬ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܩܕ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܠܐ ܣܪܒ ܠܗ، ܟܠܝ ܠܗ ܚܝܠܬܢܐܝܬ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܕܟܪܐ ܕܐܗܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ ܐܘܪ̈ܬܘܕܘܟܣܝܐ ܙܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ، ܘܕܟܪܘ ܠܥܠܡ ܒܬ ܦܐܫ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܐܢܫܐ جبان، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ coward، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܙܕܘܥܢܐ، ممكن ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܐܬܐ ܠܗ ܚܕ ܡܠܟܐ، ܐܢ ܐܕܝܘܡ ܐܬܐ ܠܗ ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܘܩܘܪܒܐ ܥܕܢܐ ممكن ܒܬ ܐܬܐ، ܐܢ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘܢ ܐܚܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܩܕ ܐܡܪܗ ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܚܙܢܗ ܗܡܘܢܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܐܫ ܦܪܝܡܐ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܒܬ ܣܪܒܝ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܡܘ ܒܬ ܣܪܒܢ ܩܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ؟ ܣܒܒ ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܙܪܝܥܐ ܓܘܝ ܝܠܗ ܥܠ ܐܪܥܐ ܟܐܦܢܬܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܥܩܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܐܝܬ ܠܗ ܥܩܪܐ، ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܢ ܝܠܗ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܠܒܝ ܘܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܦܠܚܐ ܝܠܗ ܓܘܝ، ܓܪܘܘܣܐ ܝܘܢ، نمو ܥܒܕܐ ܝܘܢ، grow ܥܒܕܐ ܝܘܢ ܒܗܡܙܡܢ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܙܕܥܢ ܟܠ ܡܠܟܐ ܕܐܬܐ ܘܟܠ ܚܢܦܐ ܕܐܬܐ، ܐܢ ܪܫܢ ܦܐܫ ܦܪܝܡܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܗܝܡܢܘܬܢ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܚܢܢ ܚܕܝܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܥܠ ܩܝܣܐ، ܒܬ ܐܙܠܚ ܩܐ ܡܘܬܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܐܡܪܗ ܐܢܐ ܒܣܡܝ ܝܠܗ، ܒܥܝܢ ܐܕܝܘܡ ܫܢܢ ܩܕ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܗܘܢ ܘܐܗܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܡܢܝ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܙܒܢܐ ܒܬ ܐܡܪ ܒܥܝܢ ܡܝܬܢ؟ ܡܢܝ؟ ܐܕܝܘܡ ܟܠܗ أساليب، ܟܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܐܢ ܝܕܥܚ ܐܢܐ ܡܪܝܥܐ ܝܘܢ ܒܚܕ ܡܪܥܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܒܣܡܢܐ، ܐܢ ܝܕܥܢ ܚܕ ܕܘܟܬܘܪ ܝܠܗ ܓܘ ܣܗܪܐ، ܐܢ ܗܘܝܐ ܒܡܨܝܬܝ ܒܬ ܐܣܩܢ ܠܣܗܪܐ ܩܕ ܒܣܡ ܠܝ ܗܘ ܕܘܟܬܘܪ ܐܚܟܝ ܡܝܬܐ ܠܐ ܡܝܬܢ. ܟܠܗ ܢܦܩܬܐ ܕܝܢ، ܟܠܗ ܙܘܙܢ ܒܬ ܡܬܚ ܠܗܘܢ ܠܕܘܟܬܘܪ̈ܐ ܩܕ ܡܘܕܝ ܒܣܡܚ، ܐܝܢܐ ممكن ܗܝܪܬܐ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܣܟܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܝܪܚ. ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܓܫܩܘܢ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ. ܓܫܩܘܢ ܐܕܝܘܡ ܐܝܟ ܕܐܡܪܢ so called corona. ܐܗܐ ܕܒܩܪܝܘܗ ܝܢܐ corona. ܓܫܩܘܢ ܐܕܝܘܡ ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܓܘ ܕܘܢܝܐ. ܟܡܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܪܦܝ ܠܗܘܢ. ܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܪܚܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܪܦܝܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܙܕܥܝܐ. ܒܙܕܥܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܚܕ ܡܪܥܐ. ܒܙܕܥܝܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܡܐܬ ܒcorona. ܐܕܝܘܡ ܫܠܡܐ ܠܐܚܘܢܘܗ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܪܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܫܠܡܐ ܠܚܬܘܗ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܪܝܐ. ܐܢ ܒܥܐ ܕܪܐ ܫܠܡܐ ܡܚܝܐ ܝܢܐ ܐܝܕܐ، ܝܢ ܩܘܪܨܘܠܝܬܐ ܡܚܝܐ ܝܢܐ ܚܕ ܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܘܪܚܩܐ ܚܕ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܣܡܐ ܠܘܟ ܠܐ ܩܪܒܢܬ ܟܣܠܝ. ܘܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܓܢܝ ܟܪܣܛܝܢܐ ܝܘܢ، مؤمن ܝܘܢ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܠܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܬܒ ܗܘܐ ܐܝܕܐ ܠܡܢܝ؟ ܠܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܪܒܐ contagious. ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܘܪܨ. ܟܠܗ ܦܓܪܝܗܝ ܓܘܪܘܢܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܕܓܘ شريعة ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܓܘ شريعة ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܓܪܓ ܪܚܩܢܝ ܗܘܘ، ܟܠܝ ܗܘܘ ܪܒܐ ܡܢ ܪܚܩܐ، ܘܓܘ ܟܢܘܫܬܐ، ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܠܐ ܥܒܪܝ ܗܘܘ. ܡܫܝܚܐ ܡܝܬܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܣܠܗ، ܐܝܕܐ ܡܬܒ ܗܘܐ ܒܪܝܫܗ، ܒܣܡ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܐܡܪ ܗܘܐ ܐܢܐ ܒܬ ܛܦܢ ܡܢܘܟܘܢ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܒܣܡ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܡܛܦܐ. ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܢ ܐܣܝܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܒܬ ܛܦܚ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܚܠܥܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܓܫܩܘܢ ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܡܢ ܚܕ ܡܪܥܐ، ܚܕ ܒܫܝܠܐ ܝܠܗ ܩܡܝܬܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ، ܩܐ ܓܚܟܘܬܐ، ܩܡܝܬܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܬܦܬ ܗܘܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ bless you. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟ. ܠܐ ܗܕܟܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܬܦܬ ܗܘܐ؟ ممكن ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬܦܬܐ ܝܠܗ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ ܒܠܟܐ ܐܠܗܐ ܕܐܝܢ ܠܘܟ. ܒܠܟܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܕܝܘܡ ܒܬܦܬܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܒܪܚܩܐ ܝܢܐ ܡܢܗ. ܒܙܕܥܝܐ ܝܢܐ ܕܠܐ ܛܦܝ. ܒܙܕܥܝܐ ܝܢܐ ܡܢ corona، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܡܠܐܟܐ ܐܝܡܢ ܕܐܬܐ ܠܐ ܐܚܟܝ ܓܘ corona ܗܘܬ، ܐܠܐ ܓܘ ܟܠ ܐܗܘܠ ܕܗܘܬ ܐܠܗܐ ܒܬ ܫܩܠ ܠܘܟ. ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘܢܩ̈ܐ ܘܚܡ̈ܬܐ ܕܠܐ ܬܝܡܐ ܒܡܝܬܐ ܝܢܐ، ܒحوادث، ܒܡܪ̈ܥܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒaccidents. ܐܢܐ ܠܐ ܝܢܐ corona ܛܦܝܐ. So ܡܫܝܚܐ ܓܠܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ. ܩܕ ܓܠܒܬ ܠܥܠܡܐ ܘܡܛܬ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܘܩܕܝܫ̈ܐ، ܝܠܗ ܕܓܘܓܬ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܫܩܠܬ ܕܝܡܢܐ ܘܟܦܠܐ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܟܠܬ ܥܠ ܓܘܕܐ، ܠܐ ܝܕܥܢ ܓܒܢ ܐܗܐ ܝܢ ܓܒܢ ܐܗܐ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܝܬܢ ܗܕܟܐ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܟܠܗ ܕܚܝܘܟ ܝܠܗ ܓܘ ܐܝܩܘܬܐ ܒܬ ܥܒܪܬ. ܥܒܘܪܘܢ ܬܪܥܐ ܐܝܩܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ. ܫܒܩܬ ܙܘܙܘܟ، ܫܒܩܬ ܒܢܘܢܘܟ، ܫܒܩܬ ܒܢܬܘܟ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܬ ܫܒܩܬ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܥܝܬ ܡܛܬ ܠܚܝ̈ܐ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܐܚܟܝ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܒܐܙܢ ܠܥܘܡܪܐ ܒܩܪܒܢ ܩܘܪܒܢܐ، ܝܢ ܐܝܬ ܠܝ ܡܘܬܢܐ ܒܬ ܡܕܟܪܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ، ܐܚܟܝ ܠܐ، ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܐ. ܫܡܢ ܐܡܪܢ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܐ.